Kepok, wae lu'u daku rantang manga retak cepa, rantang manga pora raci. Rantang manga retak cepa, pora raci. Itu ya. Tapi leso amang, amang Nilis. Lep keta pucu gaku leso hitu, nisang nai, mbiang mana. Ai ngaceng cumang ite, pada maya Lambung Baru, Bejong Beo, Kusuk Lutur, Hamar Rancang. Ai denge laku ite kole manga bokong, betombo, manga pecing bae co go'et-go'et agu durit bahasa Manggarai. Jadi ya, tigi aku anakku di Tebuga ya, cala manga sa ata bae sake, serong dise empo, mbate dise ame, khusus kita tata cara apa, kapu agu ris meka. Iya. Misalnya ada cukang apa, tiba pengasan sama. Tiba ya, tiba meka. Damang di apa, itu bae tanggal dia. Gitu kan, ya. Yo. Ai liba dite, abe dite, kamping aku. Yo. Kayak kole manga ya, cia lagu celan, kalau penditian. Yo. Hitu tite boko. Yo. Lama ngale anak ngale. Nego tendeng tuka mese kami nunjuan tuka koe. Ai liba dite one leso ho, komane ho. Jadi mai cumang amit ngasang apa, ndema. Senang kole nai dami, ai ho manga ranga dite. Yo. Jadi, ne hua reweng dite hitu wali ganak ga, ai ho te mai. Ole, reweng dite to. Reweng ho wali dite ga, ai kut inung kopi pege. Iya. Jadi, ya, reweng dite ga, rantang manga. Reweng da meka, boh, mau. Reweng da meka. Meka di, meka. Ayo, boh, dan dite ga, ya. Jadi ya, ma. Jadi ho katu mai cumang ite. Hitu laku. Senang kole nai dami kan, nunjuk tuka koe ni gua. Teneng apa, tuka mese. Teneng tuka mese. Ai manga ranga dite ga. Iya. Lut kamping ngasang amit ngasang ndema. Iya. Terus, diten ga, ama, ai nek pekolan ga. Oh. Nek pekolan. Teti pekolan. Barang as po pekolan su. Barang. Asi dita, asi di teti kopi situ. Yo. Jadi ya, manga koe reweng digak. Reweng ko balik, ole, rantang babang agu bentang ta. Rantang babang agu bentang diset sangged ata pa'ang be le. Coba, coba apa nih, reweng itu mah. Jadi ya, ho wae lu'u daku, lilin aku, kudut ta, rantang manga babang agu bentang lise ta, ema koe se nene, sangged taung ata pa'ang be le. Kepok, wae lu'u daku, rantang manga retak cepa, rantang manga pora raci. Rantang manga retak cepa, pora raci. Itu ya, Pan. Itu tara mangan gon ga. Ole, mai kolang sibata, tong sinung de, olo tombo keta dine. Itu koe reweng daku. Valen de, one mai lite ga. Ampong, koma. Itu reweng da. Itu reweng da tong ka opo ne mai lite ga. Ho reweng di sana, lilin. Sangged me ata pa'ang be le. Wan koe etan tu'a. Ho wa lilin dise ta. Neka manga babang agu bentang. Ai woe weru de dite. Misal nganak ga, ai meka si anak silu mai todo so ema. Misal ne taru tengo bolaun ga anak rona. Iya. Jadi ho reweng dise ga, rantang manga retak cepa, pora raci ngasang. Kudut mangan ga, pande woe ne lebih te. Neka manga mangan gue. Kepok, ho lilin dise. Na lilin dise ga, na le taya para gitu. Itu bawa tombo itu. Jadi, saya ngapa, apa itu, bukan nani ya? Tiba bawa. Oh, tiba nia ga, nangga. Tiba lah anak rona. Tiba. Gitu, gitu. Olo nali yo. Oh, melipara, ya. Apa, oh, di apa, di sekolah apa masang? Di sekolah. Sempa. Di sekolah. Mai ho reweng, oh, Pawel udah. Anak di sini meto, do misal. Oh, berhubung no main kan itu ya. No main ne kemanga ya. Retak cepa pora raci. Ai ho de woe weru dite. Itu paling aku posio moto woe upang mai olite gitu. Itu awal. Cuma kok ya manga, itu bawa patitin ga, me ngongrolo ne anak rona. Itu bawa Itu. Oh, kami. Oh, kami sama. Kudut ta sama-sama saksi ngasang. Itu buah valen. Valen ya. Terus. Di seka. Itu kalau valen seka sio bo ga, ole. Ayo, olo denga, nempung kole lite keta. Olo denga manga buah bela da ngasangana, dah. Olo te torok lite kole. Reweng lite wali ga. Pe macial, macial. Pokole tua. Begitu. Itu kole tombo uhiat ngaji. Iya, iya. Coba dia kira-kira apa. Pale dia ngaji kole ga. Olo neng kaku te. Ai nu cone ga jadi ga. Ai di tioga senang. Na kampok ge. Kapu. Kapu agu ndekeng dite ana. Ole, ai metoi gitu neng mewi. Pisa ke wulang, lawang mantar itu misalnya menais ga. Sekarang kalau mereka. Oh, neng kaku ngasang ata ngaji ta. Macelang semua itu. Oh, kole ha tuak dah, kuis. Gitu. Iya, betul. Terima kasih. Gitu kok, ya, tak mau pon tombo itu tak. Jadi dia mah, ya, memang itu mau ingat. Co nga kut nuhun, nuhun ki sama. Iya. Kut nakak taung sangged reweng situ. Kut ongko taung sangged tombo. Ai kut taung lawan lo. Iya. Bae taung sangged seka, agu pecing taung sangged weki one temu tana Manggarai. Cara macam barang ko itu ata.